Imzdaɣn n iḍuran n iruhaln n tsggiwin n Imintanut zɣ ussin f usrag n udfel d taḍḍangiwin n uṣmmiḍ, ɣikan ula tidrusin n lqwam, s lawan akk win tdusi ɣ d sbiṭarat. Lḥusayn Amazzal, Zuhayr Buhal. Nekkni ɣilad nlla ɣ uɣaras s Tmerwut illan ɣ ljamaɛa n Iruhaln ma yutin 25 n kilumitr n lapist ɣ illa udfel. Aylli immaln tassast lli ɣ llan imzdaɣ n tsga ad. Nmiqqir d akk ɣin d yan ssuq yusin ɣar assaɣ n ssuq. Ilin tugt n midden lli tid akk ur iswuqn s usrag lli ɣ bbin iɣarasen. Iɣarasen n ucca tẓammas akkan bigura darnɣ saɛtayn uɣaras lapist, bigura tajjgalt alms Ayt Wacrim. Iɣarasen bbin, guntar, tijjin, Tamarut kullu ɣ ibbi iɣarasen. Ssuq ad mddn ur akk suqn, ɣilad ddrari tqqn fllasn lmdrasa, ur aqran. Laswaq ati atman laswaq zɣ ḥad lapist. Tlt swayɛ n lapist zɣ Imintanut, ɣar lapist. Iɣarasen ur tṣubn, willi n iwalan ur ṣubn walu, iɣarasen ur llin. Darnɣ lmadaris ur gisnt ma s a rqqan ddrari, ar iɣ illi unẓar ar kullu tbbin f lmdrasa. Ur darnɣ ikccuḍn, iɣarasen bbinin. Ljamaɛa ur as tnkkm, taggug fllatnɣ. Kulci taqla lɣraḍ lli darnɣ ittilin ar fllaɣ tṣɛabnt ɣ uṣmmiḍ a. Lmasayl n mddn ur darsn walu msakn, mani tsisn ittka kra ur illi. Yaɛni ɣar lmasakin, aṣmmiḍ ad illa, lmskin lli ma ddaru ḥtta masayl tɣṭṭa i ṣṣaḥt-ns. Nssn mas d tizyad ar ttigutnt tmuḍan izdin d uqraf niɣ d aṣmmiḍ. Mac imzdaɣ ar ttinin mas ad tddrn tassast ɣ mad iẓlin s ujijji, s lawan akk lli ɣ drusn isafarn. Waxxa agellid-nnɣ Muḥemmed wis sḍis ikfa tifawin-ns i imsggarn an duln s imzdaɣ illan ɣ laḍruf n udfl. Mac middn ad ttinin mas tgisn ur iwi awd kra n yan. N sbiṭar ar d-ittacka ɣikka, ar ittacka middn mskina gawrn ɣ imi n sbiṭar. Ma ar ttḍuqqurn, ma ttisn tffaɣn ur illi. Kra skwan tkirfsn ɣid bzzaf bzzaf, aɣaras ur illi. Yak tssnt nukni lmuracciḥin ur darnɣ llin. Ljamaɛa taggug fllatnɣ, darnɣ kra n 20 kilumitr uɣaras. Ili ẓẓlig, aɣaras ur ittɛdl. Bnadm iɣ imriḍ ar ittkirfas. Iɣ sisn tsawlt ur ak id lkmn d lḥint. Ar ka ittkirfs bnadm, darnɣ lqanadrat ur tṣubnt. Iɣ tili kada matalan iɣ dark ɣar lmayyt ɣud waran ugmaḍan tijḍin. Tnwar iɣ immut kra ili wasif, mani la titsakt titmḍlt titluḥt ay jjun iɣ da tskrt mamnk. A f llan wawal ma yutin 10 id walf n umzdaɣ ɣ iḍuran illan ɣ laḍruf n Tmerwut. Ur d aɣaras yastwan. Ur d tisntutin niɣ lmussasat yakkan tayafut. Ur d kra n twisi, niɣ kra n udul isserɣan ul ɣ uqraf n tgrst d udfl.